Il dì al cricave fûr di cjase e la lûs tacave a fâsi viodi jentre lis fresis dal cuviert. I bleons a semeavin fats di peç e la bocje di savalon. Doprâ dut il vin di Mortilio no semeave plui une cussì buine cjatade. Chel che une volte al jere stât un zovin plen di morbin, cirint di no sveâ la femine, al tacave a sbrissâ dilunc de scjale, par rivâ da bas, dulà che Lupo al jere dilunc a trabascjâ intor dal fûc. Il paviment, di tiere ben pestade, al jere frêt e tai cjantons, plui dilunc dal calôr de flame, si tacave a viodi la gnove mufe. Cence dî une peraule, cun intor ancjemò i bregons de dì prime, l'om al cirive di tornâ a meti sù i scarpets di corean taiâts a rose. Par lâ a durmî nol veve nancje tirât vie lis fassis di lane ator des gjambis. Une volte a jerin stadis blancjis, ma in dì di vuê a jerin maron intor dai pîts e zalis ator dai zenoi. La tuniche di lin e jere poiade su di une cjadree dongje dal fûc. Dant dome une mote dal cjâf viers Lupo, l'om al sburtà il cjâf dentri te tuniche, cence pierdi timp. Chê di lane, di gracie, e jere poade dongje de puarte, dulà che nol jere pericul di saìn o cinise. Chel ors vistût di om al saveve ben che ruvinant chê tuniche la femine i varès fat un cjâf come un zei. La cinture e jere picjade dongje de puarte, un biel corean pitât di ros, e cun picjadis intor une sporte, ancje chê di corean, un scramasax, il curtissat che tant pôc al plaseve ai romans, e ducj i pindui che lui, tant che so pari prime di lui, e puartavin picjâts intor cuant che a levin ator. Vie pe gnot la puarte, di len di cocolâr penç, si jere butade e par viarzile, pûr cirint di no fâ masse sunsûr, al veve scugnût sburtâle cu la spale. Il mont di fûr al jere grîs. La fumate e lassave passâ un tec di soreli, ma no avonde par rivâ a viodi colôrs. Dome il ferâl de ostarie, dilunc ai pîts de culine, al mantignive il so zâl. Cjaminant parsore des breis che a tignivin il troi fûr de sociarie, l'om al rivè dongje dal poç par lavâsi la muse. I cjavei, luncs sot das vorelis e cence padin cu la barbe, a jerin marons cun cualchi pêl ros, e tant che la aghe e passave infri di chei, tant e pierdevin il sentôr di stiç e di vin. La zornade, plasint Godan, e sarès stade lungje e plene di fastidis e fadiis, ma nol veve displasê. Di tant in tant, tal so cjâf, al sintive come che alc i scjampàs jenfri dai dêts, ma nol cjatave mai la voie di cirîlu. Il soreli al jere rivât a rompi la suaze de fumate, e lui al veve spindût il timp uçant lis manariis prime di lâ tal bosc. Al veve la cosse za sot pe schene, cuant che dilunc dal troi, chel che al leve jù viers il paîs, al tachè a sintî vosâ: «Bundì, isal Tresesin? Soio just? O starès cirint Perensint, lu cognossêso?» L'om al semeave vistût di fieste. Al veve une biele tuniche di lane rosse cun cualchi toc di sede zale. Al strissinave un biel cjaval, no masse zovin, ma nancje vecjo. La bave, ator de bocje de bestie, e lassave pensâ che al veve scjavalgjât vie par dute la gnot. «O sês a Tresesin, pardabon, ma parcè cirîso Perensint?» al disè. «Al piert dute la gnot cul bevi e al duar dut al dì.» Il vieri messazîr, vistût di sede, al semeave maraveât. «Il gno siôr mi à dite di cirîlu, o varès un messaç par chel.» L'ors om al vosè ancjemò: «E cui isal il to siôr, vieri?» Il vecjo, cirint di semeâ mancul strac, al slissè tant la barbe che il vistît. «Al è dome un siôr de Sclavanie e Livence, il duche de citât de Austrie, Pemmone.» Poiant la cosse dongje de cise che e segnave il cunfin de sô braide, l'omenat al rispuindè: «Vignît cun me, bon vieri.» E al tachè a tornâ indaûr dilunc dal troi che al veve juste folpeât. L'om in ros e zâl nol semeave capî e al berghelè: «No pues, gno ben siôr, i scuin cjatâ Perensint prime dal tiermin dal dì.» Alc, a mieç tra une rugnade e un ton, al saltè fûr de schene dal orculat che al tignive ancjemò in man la manarie uçade di fresc, ma che nol cjalè indaûr viers l'ambassadôr. «O soi jo Perensint», disè, tornant a vierzi la puarte di cjase cun une pidade, «e se chel çondar di Pemo al à alc ce dîmi, no lu scoltarai prime di vê bevût un tai.» Genipert, chest al jere il non dal vecjo, al restè inglaçât par un moment, ma visantsi des peraulis dal so siôr, al cjatè l'olse di jentrâ in chê cjase lungje, juste parsore de prime culine di Tresesin, cenglade tant de fumate che dal fum che al rivave da lis cjalcjeris juste dongje la viere strade romane. Il so siôr i veve dite: «Visiti, gno bon amì, Perensint ti semearà salvadi e insidiôs, ma tu visiti simpri di zuâ su la sô sclete amistât viers di me.» Subit daspò che Genipert al fo jentrât te cjase longje, la puarte e fo sierade daûr di lui, e un piçul e scûr sclâf roman si sentè su di un scagnut par jessi sigûr che nissun al podès saltâ fûr. «Contimi, cumò», al disè Perensint. «No ai né voie né timp di straçâ, se no tu rivis di Pemo pardabon.»